早上7點，正當大家都還在睡夢中，東華樟腦廠的師傅們已經開始一天的工作。將重達三四公斤的樟木刨成厚約2公厘的薄片，需要熟練的技巧，也很耗體力。 當然，這是一種辛苦啊。 他是吳騰金，東華樟腦廠的第二代老闆。承接父親創立70多年的事業，戰戰兢兢。 現在啊，這樣把它刨成木屑，然後放進蒸餾槽裡面，好，用蒸汽高壓把它蒸餾。 眼前利用蒸汽提煉樟樹精油的古老製程，全世界只有15家工廠採用，而吳騰金的東華樟腦廠就是其中一家。 油水分離，哦，這邊的是油，這是純正的樟腦油哦，對哦，都是一點一滴蒸餾出來，這過程不添加任何化學物品的啦。 純度百分百的精油是吳騰金的驕傲，但20噸半的樟木只能提煉36公升的樟腦油，傳統製作的高成本敵不過化學合成的樟腦。 要跟化工的競爭啊，其實競爭拉不過去，因為它的成本差了三四倍。 那中間有想要休息過嗎？ 哎，從來沒有休息過。從來沒有休息過，一直啊，一直堅持做下去。 業績逐漸下滑，市場快速萎縮，但是吳騰金的不放棄也感動了兒子。年輕人腦力激盪，發揮創意，將樟腦來個大變身，成了香氛皂和沐浴乳。 工廠跟公司哦的員工大概有100多個，總共起來100多個，都是靠這些副產品來維持啊。 靠著周邊商品大賣，工廠有了活路。走過事業低潮，吳騰金扛起老招牌，品質不妥協，古法傳統更堅持。76歲的老闆和兒子用客家人血液中的硬頸精神，迎接最甜的負荷，收割最甜的果實。一陣陣的刨刀聲是傳統的印記，一塊塊的香氛皂是創意的發想。不變的是樟木香，70年如一日。吳騰金的堅持給了我感動時刻。